ᱦᱳᱭ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱟᱹᱪᱷᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱚ ᱥᱟᱯᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱩᱴᱥ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱱ ᱠᱩᱞᱤ ᱞᱮᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱴᱤᱢ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ? ᱚᱠᱟᱨᱮᱱ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱫᱚ? ᱡᱟᱞᱚᱠᱩᱸᱰᱤ᱾ ᱡᱟᱞᱚᱠᱩᱸᱰᱤ? ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱᱟᱜ? ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱚ, ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚᱠᱚ ᱥᱩᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱷᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱞᱟᱥᱴ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱚᱱᱴᱤᱱᱤᱭᱩ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱥᱛᱤ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ, ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱜᱽᱲᱮ ᱜᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱛᱟᱜᱽᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱦᱟᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱴᱟᱨᱴᱤᱝ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱥᱩᱨᱩᱣᱟᱛᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ, ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱴᱤᱢ ᱨᱮ ᱥᱠᱳᱨ ᱞᱟᱭᱤᱱ 0-0 ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱧᱪ ᱨᱮ ᱢᱚᱧᱪᱟᱥᱤᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ, ᱦᱟᱞᱟᱝᱠᱤ ᱤᱧᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ, ᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱱ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱹᱱᱟᱹᱧ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ ᱜᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱟᱶ ᱜᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟᱱᱚᱛᱟᱱ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟᱭᱮᱭᱟᱹᱧ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱢᱟᱦᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱥᱨᱟ ᱢᱮᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱩᱨᱩᱣᱟᱛᱤ ᱪᱷᱚᱱ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱱᱮᱣᱛᱟ ᱢᱮᱭᱟᱹᱧ ᱢᱚᱦᱟᱥᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱪ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱦᱟᱯ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱨᱩᱯᱨᱮᱠᱷᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱛᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱣᱟᱜᱚᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮ᱾ ᱫᱷᱚᱱᱭᱚᱵᱟᱫ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱭᱠᱨᱳᱯᱷᱳᱱ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱮᱢᱟᱣᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱟᱸᱫᱮᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱵᱷᱨᱮᱡᱽ ᱮ ᱠᱟᱵᱷᱨᱤᱝ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱫᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱚ ᱜᱳᱞ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱴᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱨᱚᱱᱱᱤᱛᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱷᱟᱹᱛᱤᱯᱩᱨᱛᱤ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱫᱚ 1 ᱜᱳᱞ ᱛᱮ ᱞᱟᱦᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱪᱷᱟᱱ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱫᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱟᱠᱟᱲ ᱮ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱛ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱵᱤᱪ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱤᱱᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞ ᱥᱮ ᱛᱮᱥᱟᱨᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱᱤ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱟᱣᱩᱴ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ 7 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚᱭ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫᱟ ᱠᱟᱴᱤᱠᱩᱱᱰ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱫᱚᱵᱟᱨᱟ ᱛᱷᱨᱳ, ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱛᱷᱨᱳ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱥᱟᱨᱟ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱤ ᱢᱚᱦᱳᱫᱚᱭ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱫᱩᱣᱟᱨᱟ᱾ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱛᱷᱨᱳᱭᱟ, ᱟᱣᱩᱴ ᱵᱚᱞ ᱪᱟᱯᱟᱫ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱪᱚᱴ ᱪᱚᱴ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱫᱚ ᱪᱚᱴ ᱪᱚᱴ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱦᱮᱰᱟᱨ ᱠᱮ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ, ᱟᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱜᱮ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱨ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ 7 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱯᱟᱥᱠᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱷᱚᱨᱣᱟᱨᱰ ᱨᱮ ᱠᱷᱮᱞᱟ ᱜᱟᱹᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱛᱟᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮ ᱵᱷᱤᱲᱟᱹᱣ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱯᱷᱟᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱥᱟᱨᱟ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱤ ᱢᱚᱦᱳᱫᱚᱭ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱫᱩᱣᱟᱨᱟ᱾ ᱯᱷᱨᱤ ᱠᱤᱠ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱠᱞᱟᱵ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ ᱠᱟᱴᱤᱠᱩᱱᱰ᱾ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱮᱨᱥᱤ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱤᱯᱨᱤᱛ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱ ᱞᱤᱞ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱡᱮᱨᱥᱤ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱴᱤᱠᱩᱱᱰ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ 7 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱪᱷᱟᱠᱟ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱪᱷᱟᱠᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱱᱟ᱾ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ᱾ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢᱟᱣᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱫᱟᱹᱲ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱮ ᱥᱩᱴ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱵᱽᱡᱟ ᱨᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱥᱩᱴ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱚᱯᱥᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱟᱵᱽᱡᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱞ ᱵᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹᱭ ᱥᱩᱴ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱚᱯᱷᱥᱟᱭᱤᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱥᱟᱨᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱᱥᱢᱮᱱ ᱨᱮᱯᱷᱟᱨᱤ ᱦᱚᱛᱮᱛᱮ, ᱯᱷᱨᱤ ᱠᱤᱠ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱨᱮᱱ᱾ ᱥᱚᱴ ᱟᱠᱚ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱥᱩᱴ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ 3 ᱫᱤᱵᱚᱥᱤᱭᱟ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱥᱮᱢᱤᱯᱷᱟᱭᱱᱟᱞ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱤᱱ ᱵᱮᱱ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱮᱱᱟ᱾ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱞᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱯ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ᱾ ᱰᱤ ᱵᱚᱠᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱳᱞ ᱠᱤᱠ, ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱩᱰᱟᱹᱣ ᱡᱩᱛ ᱫᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱚᱴ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱥᱚᱴ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ, 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ, 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱜᱳᱞ ᱜᱮ ᱥᱩᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱦᱟᱹᱞᱩ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱥᱩᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱦᱟᱯᱷ ᱨᱮᱱ ᱥᱩᱴ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱡ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱪᱷᱟᱠᱟ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱡ ᱜᱮ ᱪᱷᱟᱠᱟ ᱦᱚᱪᱚᱭᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ, ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱫᱚᱭ ᱥᱩᱴ ᱞᱟᱦᱟ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ, ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱞᱟᱢᱵᱟ ᱛᱷᱨᱳ, ᱦᱮᱰᱟᱨ ᱠᱮ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ ᱦᱮᱰᱤᱝ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱯᱷᱚᱨᱣᱟᱨᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱴᱟᱯᱠᱟᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱥᱚᱴ ᱟᱠᱚ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱥᱟᱶ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱯᱮ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱢ ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱟᱛᱳ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱢᱟᱱᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱠᱷᱮᱢᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱥᱞᱟ ᱯᱮ ᱟᱯᱷᱡᱟᱭ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱚᱠᱥᱢᱚᱱ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱨᱟᱢᱯᱩᱨ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱤᱴ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ ᱜᱳᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱠᱞᱟᱵᱽ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱥᱩᱴ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱴᱟᱯᱠᱟᱣ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱ᱾ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱰᱷᱩᱢᱵᱟᱹ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱟᱨ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱢᱤᱫ ᱠᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱮ ᱢᱟᱭᱱᱟᱥ ᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱢᱩᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱟᱵ ᱥᱟᱢᱵᱲᱟᱣ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚᱭ ᱯᱟᱥᱠᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸᱭ ᱥᱩᱴ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱵᱤᱪ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮ᱾ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ᱾ ᱥᱩᱴ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱷᱟᱱᱮ ᱜᱷᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱱᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱪᱮᱫ ᱨᱚᱱᱱᱤᱛᱤ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱚᱞ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱜᱳᱞ ᱯᱳᱥᱴ ᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ, ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱯᱷᱤᱨ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱵᱟᱜᱫᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱜᱳᱞ ᱜᱮ ᱥᱚᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱞ ᱦᱟᱞᱠᱟ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱫᱚᱭ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱟᱹᱲᱤ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱨᱠᱟᱨᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩᱭᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱤᱪ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱦᱟᱛ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ᱾ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱚᱥ ᱟᱱᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱲᱟᱜ, ᱡᱤᱣᱟᱹᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱣᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱳᱱᱩ ᱥᱴᱟᱨ ᱵᱷᱟᱨᱥᱮᱥ ᱡᱟᱲᱟᱠᱤ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱯᱛᱟᱱ ᱢᱚᱦᱳᱫᱚᱭ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱚᱡᱽ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱱᱩᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱯ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱷᱟᱱᱛᱤ ᱪᱩᱠᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱵᱮᱱᱟ ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱯ ᱨᱮ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱫᱚ ᱵᱚᱞ ᱟᱠᱚ ᱥᱮᱫ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱥᱚᱴ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱥᱮᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱟᱱᱛᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ, ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟᱭ ᱵᱚᱞ ᱵᱤᱪ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱥᱮᱫ᱾ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱥᱩᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱜᱷᱮᱨᱟᱣ ᱰᱩᱢᱵᱟᱹᱜ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ᱾ ᱵᱚᱞ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱮ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱯᱟᱥ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱟᱞᱢᱮᱞ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ, ᱥᱩᱴ ᱡᱤᱞᱟᱹᱲ ᱟᱫᱮᱭᱟᱭ, ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ᱾ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱜᱮᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ, ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱟᱠᱚ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱪᱟᱯᱟᱫ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱤᱴ ᱮᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱴᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱴ ᱜᱳᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱛᱨᱟ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ᱾ ᱰᱤ ᱵᱚᱠᱥ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱩᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ, ᱜᱳᱞ ᱠᱤᱠ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ᱾ ᱥᱚᱴ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱴᱷᱤᱠᱩᱸᱰ ᱵᱤᱨᱩᱫᱽ ᱨᱮ᱾ ᱫᱚᱦᱚ ᱵᱚᱞ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱥᱩᱴ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱟᱭᱱᱟᱛ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱪᱚᱴ ᱪᱚᱴ ᱛᱮ ᱥᱩᱴ ᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱤᱫᱷᱟ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱫᱟ᱾ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱮᱠᱟᱭᱫᱟ, 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱫᱷᱟ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ, 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱫᱟ, ᱥᱤᱫᱷᱟ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱤᱱᱟᱢᱯᱟᱴ ᱵᱚᱞ ᱞᱟᱦᱟ ᱤᱫᱤ ᱥᱮ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ, 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱪᱷᱟ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱟᱦᱟᱲ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱫᱚᱭ ᱨᱤᱴᱟᱨᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱚᱴ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ, ᱠᱷᱟᱛᱟᱨᱱᱟᱠ ᱢᱩᱵᱷᱢᱮᱱᱴ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱤᱫᱷᱟ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱥᱮᱫ ᱥᱩᱴ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ ᱥᱩᱴ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱩᱴ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱫᱟ, ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟᱵᱚᱱ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱟᱨ ᱛᱚᱭ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱛᱮ ᱛᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱳᱞ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮ᱾ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ᱾ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱴᱠᱟᱨ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱩᱰᱤᱧ ᱚᱠᱟ ᱢᱚᱠᱥᱚᱫ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱫᱮᱨ ᱞᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱚᱠᱥᱚᱫ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱩᱱᱤ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱟᱱᱮ ᱣᱟᱞᱟ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱮᱫᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱜᱳᱞ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱟᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ, ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱚ ᱜᱳᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ, ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ᱾ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱚ ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱟᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱟᱞᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ 9 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱠᱟᱵᱡᱟ ᱨᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱟᱝ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱯᱚᱠᱥᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱥᱩᱴ ᱛᱟᱞᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱰᱤᱯᱷᱞᱮᱠᱴ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱩᱴ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱮᱠ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱢᱚᱠᱟ, ᱢᱚᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ, 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱢᱤᱰᱯᱷᱤᱞᱰ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ, ᱯᱷᱚᱨᱣᱟᱨᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱮ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚᱭ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱴᱮᱠᱞ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱟᱩᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱥᱟᱨᱟ ᱨᱮᱯᱷᱨᱤ ᱢᱚᱦᱳᱫᱚᱭ ᱵᱟᱵᱞᱩ ᱫᱣᱟᱨᱟ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱪ ᱠᱮ ᱫᱚᱨᱟᱱ ᱯᱷᱨᱤ ᱠᱤᱠ ᱠᱟᱨᱱᱮ ᱠᱟ ᱢᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱥᱚᱴ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱟᱨ ᱪᱚᱴ ᱪᱚᱴ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱩᱪᱷᱞᱟᱹᱣ ᱯᱟᱨᱚᱢ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱵᱟᱝ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ 14 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮ ᱠᱷᱩᱫᱟᱹᱣ ᱛᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱯᱟᱥ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ ᱟᱣᱩᱴ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱥᱤᱫᱷᱟᱹ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱟᱝ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱯᱟᱥᱠᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱜᱮ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱫᱚᱲᱦᱟ ᱞᱮᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱯᱟᱥ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱨᱮᱡ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱲᱮ ᱟᱲᱮ ᱛᱮ, ᱵᱚᱞ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟᱭ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ, ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱛᱷᱨᱳ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱛᱟᱠᱤ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱯᱛᱟᱱ ᱢᱚᱦᱳᱫᱚᱭ ᱮᱱᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱮ ᱩᱫᱽᱜᱟᱹᱣ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫᱚᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱦᱚᱸ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱟᱯ ᱨᱮᱵᱮᱱ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱚ ᱛᱟᱵᱮᱱᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ ᱵᱮᱱ ᱧᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱮ ᱥᱩᱴ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱰᱤᱡ ᱠᱚ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱴᱟᱠᱠᱟᱨ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱜᱳᱞ ᱦᱚᱪᱚ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ, ᱮᱱᱛᱮ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱠᱚᱢ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱷᱟᱨᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱰᱤᱡ ᱠᱚ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱠᱟᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱩᱰᱤᱡ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱥᱚᱦᱚᱨ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱱ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱢᱠᱷᱟᱢ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱱᱟᱨ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱨᱟᱵᱟᱨᱤ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ, ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱟᱭ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱟᱭ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱥᱩᱴ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱴᱷᱮᱡ ᱡᱟᱨᱮᱠ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ᱾ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱨᱟᱢ ᱠᱮ ᱥᱟᱛᱷ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱮᱯᱪᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱷᱟᱛᱨᱟ ᱵᱟᱝ᱾ ᱥᱩᱨᱚᱠᱪᱷᱤᱛ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ, ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ, ᱢᱚᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱚᱠᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱜᱳᱞᱠᱤᱯᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱥᱮᱫ ᱥᱩᱴ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱤᱪ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ 10 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱦᱮᱰᱟᱨ ᱠᱮ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮ 8 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱫᱚ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱮ ᱦᱮᱰᱟᱨ ᱯᱟᱥ ᱠᱟᱣᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱟᱲᱮ ᱥᱮᱫ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞᱮ ᱟᱵᱚᱱ 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱠᱚᱢᱟ, ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ᱾ 11 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱮᱞᱮ ᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱫᱚᱢ ᱡᱤᱞᱟᱹᱯᱤ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱰᱩ ᱫᱚᱠᱟᱱ ᱥᱮᱫ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱪᱷᱟᱠᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱟᱝ ᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱰᱟᱭᱨᱮᱠᱴ ᱰᱤ ᱵᱚᱠᱥ ᱨᱮᱱ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱠᱟᱣᱫᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱰᱤᱯᱷᱮᱱᱰᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱯᱟᱥᱠᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱵᱚᱞ ᱫᱚ ᱢᱚᱭᱫᱟᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱦᱨᱮ, ᱪᱟᱯᱟᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱵᱥᱚᱨ, ᱛᱷᱨᱳ ᱵᱚᱞ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱚᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱡᱟᱨᱟ᱾ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱠᱚ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱱᱛᱚᱨ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱦᱮᱯᱨᱟᱣ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱥᱟᱫᱟ ᱡᱟᱹᱨᱥᱤ ᱫᱚ 2 ᱜᱳᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱠᱟᱱᱟ᱾ 13 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱫᱚ ᱟᱡ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ 3 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱯᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱚᱨᱯᱩᱨ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱞᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱨᱟᱠᱪᱷᱟ ᱯᱚᱱᱛᱤ ᱥᱩᱴ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱟᱸᱜᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱟᱹᱛᱠᱤᱨ ᱤᱫᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ ᱜᱟᱛᱮᱜ ᱠᱟᱱ ᱱᱳ ᱴᱮᱱᱥᱚᱱ ᱵᱤᱱᱫᱟᱥ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱵᱚᱞ ᱮ ᱯᱟᱥᱠᱟᱣ ᱞᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱷᱤᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱞ ᱠᱟᱹᱴᱷᱤᱠᱩᱱᱰ ᱟᱹᱰᱤ ᱨᱟᱸᱜᱟᱣ ᱥᱩᱴ ᱜᱚᱫ ᱠᱟᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮᱫ ᱠᱷᱤᱞᱟᱲᱤ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱱ